Olo, ino akibo züqho shi opelono ghi, ishi ni zübo tokhughi na, apuno qo tagha zülo züni shi akilo, opelono ghi, akibo moko khapusu, upuzü noghi okhu kililu, eno noghi shi thempeni ke ye tishi azunu no, hipau hukhe khepuzu akighini shi anike, atsala hipau lo nyo opelono ghi, camping lo upeni shi kümsai ke, ke noghi shi kümsai ke. Ya za, Pastor Gana na ikile ulo pa inkemne unisha pa ke kwa za. Apo, kishi pikilo. Nino kikyo khala kha hut namu. Timna shikha kilo, timna akha kilo sha kilo. Sheul kilo no mga kya chinke. Nino yeku kushimi shio ubin kyo ilo lo khapusu mange utsini ma ushkinki. Ya za, camping na mpi atsü züghi gha chengkya na gha ke, ni shon sha mo ke ba, ke mo rep kap tsa nya za. O shikinke, apo shikinke. Tisha ye, anga ningu opuno, alo ki bishi, camping lo ne, bipak chine phelva ke to uno, ningu akwa ke ni shibzu opuno, uno agli to ngi ne. Amen. Tisha ye, apo, ino gili to zinge no ye, ishe ubzu, no gi timgolo ta gabzu lo uno ke lo shkinti. O shkinti na za, ninga nokti ga unga kirin shi tsaglo, ine camping lo ne ringe. Alo, tishlo. Aza. Ye timi ishi apughi lo camping shiani pipe anke, Pastor Yevila noko sasü camping lo sülo ishi pipe anke, tighenguno ye camping lo no irinke miye, ighili kutotsülo. He apua, ithe ito dia ampe potu kea hula kutomo anke. O, inko aghi züpho gha anke, sheo mo mtave mo kea. Ye aza timelai. Aküpüghü hiye, lola aki, nküpüghü ye ashakha ghile kaha lo kutu, timo ke takhla, aki miri ashakha ghile kaha kena. Ibzü, ine gheve tikhauna mi kwa, aghi zü küpüghü shina ye togono. E, ne tagha zülo unke no ye, e ghili kutotsülo aki bishi. Ishi olo ke nko pelo mo ape mo ke sha. Ye aza ni meti shi chongo bi. Ina ibo kümtsü züxi shi chongo na kakamo ga ighipsi irinke. Amlo ka kebzi akirin shena ipela chongo pelo. Ibzi ighimuna akirin shi tsena. Aghili kutotsülo aza. Yo, oshibe. Anga oko, opo camping lo ne pa inke titu. Aza, ina akibo kümtsü züxi shi tagha zülo uze irinke. Anga kuma sasa aki, visha akirin shi aghilo ni. Ina ighimno, ina ighimo ke tola akirin shi tsa aghilo ni. Ah, ah, ona ele ti. Hello, Isho. Hey. Ya, ighimno la. Hey, hello, Isho. Ya, na lo ke kwa Isho, aghile ke kwa, yo ko zau ke. Hello, hello, Isho. Ninga qo, apu na kiri, camping lo va ke tohono nikithiye. Tsakha tsale ya apu fellowship khe kuzü. Aküxü kithe, apu kithe, ithulu ninge ono nikitha azalu ye pura pütsa pura una akirin shinye. Alo iza. Iza na ye vo na ala kekwa, exam khuaghi no ye. Oza ye vo na timi kemi, alo kütsü paza ke ye pi, panongu tho vo jumla chene, na ni jumla cheke. Nongu shikini, nongu shikini. Anga qo, opu ighi cha, thoka kümtsü kutopu pesü opu khenge, opu neghi ke gholo kile nyu yalo ki bishop sasingeni, ike thole di, opu neta ke amla lo momena sage mita baba sha ani tole ne. Yaza. Ho, chake sha ko, cho, cho, cho. Opu be ki khilu betsü, ipuna azbe opu biye, o, achu kuko mta basha, ana ko, mta basha, to, cho, na ko, cho. Nta baba shopu ghili kutozü. Alo shi kutomo, Jona jengke, ite chumo ke khakha lo. Azao, ninga nokutho, alo shikimthi, ne ishe, nono, ivila camping lo lo, shikiu, akupulana, ipelana ghi, camping lo lo ne yagulu pike, alo shikimthi ane, ishe camping lo kela, alo tsa vecho no kutomo, ikükümsü imlok tsa loe, aleve cho no, ikükümsü imlok kutomo psa lo pu. Niye ighono ashiküxü la, ungküxü la, ala shilpu yeghi lane. Ina xü yeghi kela, ninga nokuthu, kükümsü mlo shipsa süsü yeghi va idono. Isha tsala hipau vejono, apughi kilinki ghonguno, nokuthu na kime kütono. Ikipini khivetsü lo, ni pu kaptsanke, eno nokuthu hilaghi lo, ni unga kirin shinke. Amen. Amo ko, upu irincham thake tio kok to ko, kumo kevene, ni asho penche ke ticho. Oshe, amime. Timi oshe aki bono oshe, akuma kimpi no beke adani sa kwa ke tani. Iza jule kuwe. Ai kila kitla mo me za asho na asho kuwe. Iye banke, aza exco, paza aza kahina ye, akiriti, akipul paza, akirin kumto paza la kishipu, pana ten gona akirin chitsa, ajani shipu, iko paza ye kiu shikiu paza ke pila ya, amna mena ya. Aza, ya za kilo wagela. Ya, oza ye, akila ngwa ke buke, ya pa kilo wagela. Wo, ngai kha kena lai. Ya zani kha na. An ma no klo be kela. Uli aksan kla ri shu kwe ga ni. Ya za, de na kila ngwa ga ya lo ke wa. Ya, ni shi no be ke. Zani shile. Agona aloke pushi tagazilo luzi ba. No akin pukno shi kin kutsana. Aloke kashi tagazilo luzi ba gini azani. Ikso. No, kile chene. Avha ko tala ki pe kyo sasa. Avila yo ha ni chunyo ko kile chene. No, le, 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 kalo, kalo. Ku le, okela la. Ye. Ko to shi na ishi o su sukshon le kiu ya. Alo shikim te alo no ni pu bela o ve kiu bela en exam no no to be ke. Ni ba alo shikim te akula shan ke ba ya. Ikiu hu le no asa chul kiu ya. Asa uha keke ti, asa phivilo kuma keke pano ile kute kela nyamtha. Ikemu, nipu youth lo mla chini, oti ho apu khunza, o, aza kani kuma ngari, kuma ngari ti youth lo pano khunza mla kha chingena. Ike, service ithulu va shino apu, akümla shuve ben, akibo shuve ben, kini nem kamtsan kyo sho. Ikyo ito kakuno, apu khunzana, aza kaina, ana ye kishi no na kito akisiri, kiwi kishi khajen kela, ne bana bala ilo shuma, kike bana ye kute kela mta kiwi, obila no, asa kitla itine ye. Yepi, yepi. Ye tari le kuchou no va, apu service ithulu ve püzü ani bo kutu. Ye tari le kuchou nyo nyo no no la, ajan ki bo kutu ve tsike ho no no ke. E li shop le pincha ki ya, apu khumza na ya ka, alo ke pu sha lo ke, alo khum la shi. O, i ho na chi ki ki mi ye khile, alo a ke ni shi ki, i ho na ki vi ke, i ke ma. Ile ishi timi khe shi shimo ke, ke mkhe. Ino bila la ki pincha ke ya. O aza ka ye la. Timi khe shi ke ko mo. O achini ki kimi mo chu clock sa ke chu. Ipa ten ka ki rin shi. Ti akighi la dance asümu ngo pu kha pa ngo pu khü kola pu khü khüchike. Ye nye apu kimiye ke nyo pele ti lo ben sha ngo kwa. Ipu ino lo ben sha ipu ina. Apu kimiye ke la. Wa aza, kagali o apu, Khümtsana. Panale, ighono aza kivi alhoi thikeu, aküpülü paza, akhokireu paza, akhile timi shikeu kaha, timi kivi mu timi kivi kucho achi ye pana phemo. Ighono alo kucho kini amu kimi ekele, dili lo pension no kwa. Yo skin thelo kwa, nighi Kümsüye aküsau kuchou, kuchou pan nona laghi kichesüveni ipemeni kümsü kuchou no ophuighike, ike nighi npuye alhoi thikemi, aza alhoi thikemi dam penke pine ikupul kichekhe na ighike, ye na kümsa ilu no vaza ki oshkimthi. Ike somaka ighinkeu lo nonoi. Ike ka to tsa kivi chulva ke de ko no ikha kita shiwanya. Ipu ino akila wono ikibo sasü kithu jumne. Alo, alo, ipu, kishito ne. Tisha na so zingine. Alo, alo, ke kachi. Asa shikile dine. Hello, Ikso. Eh, kupani de Ikso. Eh, Ikso ino ya wala la yu ba kyu hu. Iye, iye. Iko ya aku sasü kithu lo ba kyu hu. Wa bela na try in serious ben ye o khanchan gene. Alo, alo, ke kai na ni shi zan thono ba. Hello, Ikso kha. Hau, hau. Ala ni mo. Ala ye. Wai no mo ke la la ke pine pi we. Oi, sheku ke bi pilo, Ikso. Oi, Ikso la ke na le. Pana Ikso to na pana. Ove kyu la pu. Ke, result exam na ipi ke na. Ke pana ke, aku na service su wa kyu. Ai book to ve zme ke. Cha ke kum se shan ke. Ke tipana ye. No ki bolo. Iloghi shani kena ike ke anga kichula. Ke tipana ye, aza lo iti kemi kilo pon ke pitishi. No ya, anga to tu ye pa la, kum pisi ke ani kha kya pi jut le pi shov le ju ben no ba. Oi, Sheikh Saud, ye go na lo shikin the, ike mu. Ye bana ki tim to tim to lo no ku to inja la ke ke mtha ke ne, ke mka. Ningu Alhou süpüzü akighi shini paghi mtholo kua Ikso. Iye, iye, keghi keghi mkilani kene. Ishe keghi chini kene. Ani kigha o. Hau, hau. Nena kila ni shi chene. Oi, sheku shenjale logulo, oi, logulo hila we, ilo kalo shikim kie. Ilo ka. Akumi, azana kono, ambela, azala kila, wende wech, azala la jume, azala la ki jume, cheki kibo. Askha khatilo bi dikon ko na rin, kul kyo hune ba rin, shisuna kile rai ne. Ikha, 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 o shikim thelo ka. Ye ni na so se ke buzla ko ishino ne iritsi ke. I ko na o shikim thelo we, ibzina. Ye o shikim ki ina ken che kim na idake. Ala sibzi alo ne belo na ga akhukusha zat, akhukusha lo shi shibzi. An behi bana ni shi wa zat khala tol beke. Shikim ti kyo abu zin ke usha zin ke o shikim ti wa ke ne, exam ne. Alo, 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 o shikim ti, ma bi ne. Alo, alo, ti shi ne. Alo, ti, ni shi no, ko ni pe si, di ko ni kama bila bi ne, ke ne. Alo, alo, ke cho ne. Alhoi ki kemu paza ye ishi. Timna, kutau je pila na lo ki ishi sasi je ne hoi. Anke ne o. Oh. Ala ke mo. Ala na. Nye dikon kono azala la ke jima khasal sulo ba ni kun ke ho, aku ho, ke chisina kile ga ke. Oh, oh. Ye, kelai. Ithe askhana ajeli kümza kumo kumela. Sükhamla ke, ishe püsa kha ke ka thoha kumna. Ikimpelo mtsüpenye. Tishika. Ike kanya tishi tiko nimla dress nya kine. Ah, ai ke shama de. Ala lo. Sa. Alhoi tiki upaza mo, alhoi tiki upaza timo tolo, yoko no tata kana we. Ake no kahana mo alhoi tiki kimi ya kulo pini, ye za ni ko alhoi tiki mi. Sa pem da ju kum za ku ka shi, zin kya ku mo shi we. Sakiphe mye mukimiye. Alo. Alo, ankemo. Aye, kuchou ilo de. Oh. Kilo chingia. Ene lai. Dikon pa benshi si askha kha chingia. Oh, ilo. Kemo, oke, kathan ke kishi be jo be mo ke ho. Ye pi, ye pi, oshi. Lo kan ke ko social media. Anga lo. Ipu qhele wai, ako rinshi chenke ishi pukeko malam tha shilu. Amlo sakü tükelai. Ye aksau kani na kibo pa inke. Akim na ibo na loi thi, ama ko na ju kibi akiri thi kibi. Ishi po, ina jul kiu ye, nim kum tsuna itha kiu ye. Aksau ka hono kum na, pananga ju alo pu kümsü ini je pa inke. Ike, panana ye shinani kaga shinya tishi kümsü je kelo ye le, jisna chulai keu ye, pananga lumo ve pu, ani kaga na, nanga luni keu shi, asa chulai keu, aksau kani kimi ye, pananga kau kono pu pu amulo sakütü keu hu, isha kümsü ksa jolai keu bi. Ka ye, hula kimi le. Dima, aza juve chena shepe. Yepe. Ike shine dia anika nina kilele. Yepe, ake kümsü sha kemke. Anika nina dime. Chumo ke bu chu, dimi kheshi. Oi, album thai tik aksan gila ka aza tha bo na nai. Ake mi review to tma, den review to tma ka, amulo de meke ti. Pana ya ka, awi tikim, baza kilo pone, pute. Ngana kilo meke, ngana meke so. Yepe, tishi yepe. Yanima azana pa yala, azkütü te kepu kuma. Ye, muni muya, timi khishi kepu kuma. Ino kiu kino itanna tipo, kuzu azana kiu khan kina tanna tipo khan. Tipo wala ipegnya ke timi aza khan thona akim jamu ke. Akim ko na lhoi thi kemi atanna ko na lhoi thi, ko na akim thi kibi azu kibi kemu. Aza ghengu shi atanko lamla khava keno voi. Ye, amlo tima aza, aza no kushiwe tsimo kuna nai. Amlo sakütü. Kekate, shi akümsü ksa jala ni kebe. Ye, keke. Olo da nok shot le. Ala, lo ne, ma shama ne. Za, no kushiwa ga ishi, ishi tai no ga ishi. Mo, kushiwa. So, atsakelo, ze. Ye, tai ye, amlo ne ye. Zai kushwa kepila shipike kuwe. Ampemeo, chochopu chekele yuju. Nene kula kachi chene. Alo, lo, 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 zai. Oza, oza, la. Ani, ani, oza, oza. Pasinje ni. Ani ka leo. Oh. Osa sukshal na na kile ga ne. Oi, shiti shike shao. Eka, eka. Ngolo, pastor, ngolo. Ike lai. Nya, ishi, ikrok shol ni ke lo ne ga ke. Kuno kela imlo kata ki hi, hi pu ka, imlo sakütü imlo lono kipe kolo pu, pu sa sü kushon shi kütü kümsü awe, no ki pu sa sü kushon nu shi kümsü awe keu hu kela no, alo nei lo la ha kile awe keu hu, ni o phasi ga ne. Pastor de, alo nei kümsü ti le zo o ha be simi kla pu va kena, o shi kim ti, ti shi kena la. Ikema ka, ikija kighini ninke o kighini kimiji kiwala gha vea, go no no ku ghenguno mla kutaki ha ninke na ivilo pilo maya. Wishe pastor ne ina, ighono ina khimtha keu ishi na ichejulu puzu ighono imlo ime imlo sakütanke ye. Ina aza shipu, aza mokho mtha, azkütü tikilo no khü. Ikimna na chukümsü shokümsü kahapu akipomo kho ithi na alu ithi na nisü shope kha alibi akhe küza shi thupsü na nye ishi ye ni kyalu ye ighengu na akha he khayepzü ighono imlo ghime ju qo ju shani nga achimthe mono chukuk sholo ksa kümtsü chu sho ishi pula ighono imlo ime nke ighengu no nighi Aza kivishi wonike pi kümsa inkihu, tighuna ighengu na kighini shitsülo. Ye tighuna achube na, timi no vile pi momu oli khino no ishi okto kubo phulu kiu no mgha va kine. Ikemu amusa ke teki la kia okimi na yo kona zkin shi a atine ki kimi ya hoi thi tum zkiu shom zkiu kaha osmo na hikimi pe tha kiu kaha timi a ko ho je je he al hom thana kha ni mo okimi ki vike no no kim gola chakha kha ya. Yehu adohu pa kehu oteonni mghamin chena she kemu nona lhoi thimo ve keu nono okim pukhu pe ilai okimina okim gola sik khamo keu veche wono no ishi ishi amloi me va ke pu oghamuno ya ishi omle pili shamo kemu oghamuno no tamni papa kumsila khabana shi pu oi. Azu kivi apaghi kivi akighi thi kivi agho pulu ninga qo ithulu na musa tütü kewe ike qa nono ishive thalve ke mgha va kene ke hinguna hipa thiye na ghi puka kutsa kuzü o wove ke wova kemu huwa nkiula ye aza kivi shena ni kichi ni mlila ni kini kibwa va munu mla nthona timja ku kevilo ne ipu chena aza kivi shi huwa ve pe nke ghamulo na aza hipo pe so vula pilani ke na kingshi tsinke ngolene. Amen. Itehi ninguno shikipiyelo no ithulu veketoi. Azala kino ashi awula alo kitishi hipir lai akupulu akighini sino hikeu vecho akibo aki vishi mla phelekeu ithulu ani. Ikemu aza alo kitsi kahano hikeu kibo ye ashi awu timi hamla phamla. Kükümgha kutomo vez vekeu ithulu ani. Ghenguno ningu kaputsa no aza kivi shekhu no akibo shekhe pukulu keu kükümgha heshelu keu paza shiwani nolo. Amen.